चाली जा रे ठिपड़ा, नी तो फेंक दूंगा एक झटका में। कई रे, कई वेंडो है? कई बात है, मोबाइल फेंक दीदो ने, यो बाटल थार कन पड़ी है, फेंकतो बाटल फेंक के। ए, मार बाटल रे बारे में कई केगा, बाटल में अबार दो घटका और बाकी है, यो पी ने फेंकूंगा। अरे, एक बात बता यार, मूं फोन लगाड़ रो, तो अड़ी मोबाइल वाला ने, अड़ी मैडम ने कस्तर नगे के मार पैक खत्म हो गयो, हैं? वे कई री कि आपका पैक खत्म हो गया, तो मूं कई रो कि अने कस्तर नगे, बाटल में कई लागी तो कोई है कई? अबे झंडू, या बाटल रो नी कई री, मोबाइल रो कई री, मोबाइल में बैलेंस खत्म हो गया, पैक खत्म हो गया, न्यू कई री। अच्छा, या बात है। करे टीका लगाड़ा वरत कोनी, पकड़ी टीका लगाड़ देगा। हम गाँव में आपका इंटरव्यू लेने के लिए आए हैं, हम न्यूज़ चैनल से। मतलब टीवी पे आऊंगा हूँ। जी बिल्कुल। महंगाई बढ़ गई है, इसलिए हम इंटरव्यू ले रहे हैं। आपकी क्या राय है महंगाई पे? पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ गए हैं, तो आपकी राय क्या है, क्या कहना चाहोगे? करे, पेट्रोल रा कदी ती भाव बढ़िया? लोग कई रिया है यार, भाव बढ़िया, भाव बढ़िया। भाई, मैं तो भराई कोनी यार। देखो, पेट्रोल रो तो मने नगे कोनी, पेट्रोल कांई तो गाड़ी आड़ी कोनी आपड़े, आपड़े तो 11 नंबर बस थी सावा ने बस थी आवा, तो पेट्रोल वेट्रोल मतलब नी है आपड़ा ने। तो बस में तो डीजल जलता है 11 नंबर की बस में। अरे, 11 नंबर की बस ही टांगा। हाँ? मतलब आपको कोई मतलब नी है, महंगाई बढ़ी, कुछ घटी, कुछ भी मतलब नी? नी, नी, मतलब तो है नी, महंगाई तो बढ़ी है। देखो, मारो मतलब यो है कि पेला क्वार्टर मलतो 50 रुपया में, 60 रुपया में, अबे मली रो 100 रुपया में, तो महंगाई तो बढ़ गई है, यो नुकसान जाहिर माके कई, एक क्वार्टर माके दो दन सालतो। काका नहीं आई, मना करने गया। तुझे भी पूरे गांव में ये दोनों ही दिखे थे, हैं? अरे, मैंने ऐसे देखा, मैंने बैठे हुए हैं, देख लेते हैं, इनका ले लेते हैं।